Mentre che j'anglèis a j'ero lì ant ël pòrt, an sle nav, Garibaldi a l'ha pagà ij cìvich ëd Nàpoli, lor-sì a l'han lassalo intré sensa rogne, ël re Franceschiello a l'é cagasse a còl, a l'é montà sël batel a vapor, a l'ha bandonà la sità. I l'oma fàit un travajòt lest e gnun a l'ha fërmà l'avansada dj'agnolòt. E bin, ma Cialdini a l'ha portà 40.000 borbònich a Fnestrele, neh? Sor general, Cialdini... Cialdini a l'é nen stàit bon d'ampërzoné 40.000 borbònich. A l'ha portane sì mach antra quat. A seurto tuti, dré stomach Sobré, Ciabrand, Giacolèt e Baudin. A l'era un comand! Ampërzoné 40.000 a l'era mè comand! Chi seve voi për manché 'l comand dàit? Bòja, che figura da cicolaté! I seve mach dij cagabraje, mach dij contabale, mach, fin-a Garibaldi. Piora nen, Anita. Nojàutri i dovìo creé a Fnestrele ël prim lager dla stòria, crispa! Andoa la gent a travaja e a chërpa, ma voi i l'eve lassaje tuti là. Sor general, ma a-i é pa ancora ël treno da Nàpoli a Fnestrele. I-j pòrti a pé da Gaeta a Pinareul? Tra 100 agn i saroma pien ëd nàpoli, a fa pa da manca ëd porteje. La stòria! Vojàutri i seve pa lòn ch'a l'é la stòria! A venta fé cheicòs ëd gram. Dësnò ij piemontèis a saran dësmentià, ma a më stupiss nen ch'a sia dësmentià un strop d'aso parèj ëd vojàutri. Vojàutri torlopopo! I l'eve mai dame da ment! An col pòst, an col diav ëd Fnestrele a l'é mai rivaje gnente d'interessant! Gnun-e guère, gnun-e canonà, gnun-e marende sinòire. La ròba pì bruta ch'a l'é capitaje a l'é che son ciapame l'anfreidor e a mia magna Cornelia a l'é cascaje ij dent a fòrsa ëd bat-je. Da quandi ch'a l'han fàit sta fortëssa dël pento, ij fransèis a l'han sempe fàit ël gir da l'àutra part. A-i é friciola, nen na busa ambelelì! Bòja pluch! Mi l'hai dive ëd porté un pòch ëd gent për porté un pòch ëd vita ant ës përtus! Për ripopolé la montagna! I l'eve portane mach quat! Përchè quat? Për simpatìa? Për ten-e për man? E Fnestrele a restrà për sempe ël pòst inùtil ch'a l'é sempe stàit! Un obergi dij barbèt andoa a fan la supa e ël fricandò! Fòrsa, Anita, magara but-te ti a fé la cambrera. Fnestrele a podìa vnì na fortëssa pien-a d'oror, con le lòsne, ij tron e le caròte ëd giassa, un pòst pì interessant che Cupole Lido. Noi i dovìo esse ij bòja dij Savòja. Soma gnanca bon ëd fé lolì. Adess ò ch'a-i nass un giornalista tipo Pino Aprile ch'a s'anventa tut ëd pianta, ò i figuroma coma ëd pòvri gianso ch'a l'han combinà gnente an tuta soa stòria. A më mach tant dì më al a më. Andé pura a anciocheve ëd barbera.